Nagaramli atam kasāngkha pamrāhai, zingkum 40 chikalang kapamhai ayi khalei tao. Ā second hand dukan hi pamna khalei ayi hi zingkum 80 langngai sālala, arui arui ā khalattana second hand dukan hi sholaga ringlākda leine. Chieina arui ayina achālakha kachānna nana hāngngaile, aruila haola khi mamei sātheithei chi ayina nana sākatei chi, haola chi sāmiholaga chiwui khararchanla khimi chi hāng. Leishi maungshong, ramkatā, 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 kaphungna shunge. Kaphungna shunge, ramkatā. O ramkatā, ramkatā, o kaphungna shunge. Kaphungna shunge, kaphung chi. O kaphung chi, kaphung chi, o minta mihaolu leikashi. Ini leikashi hai. Hai, theinao thei, theinao thei. Oh, theinao thei, theinao thei, khami sangmeiye, oh, leikashi. Theinao thei, theinao thei, khami sangmeiho. Khareba china, ya, leikashi. Leishinaye ramkatā hi kaphungna shungkhang haida. Iya, leishinaye kaphung chi kha minta mihaolu kachina. Khareba chi. Leishinaoli kaphok kasā. Chieina akhava, ani leishilakha thāda, mo pai ngarothu chi. Iya, iniwui leikashi hiya. Theinao, theinao thei khami china sangmeihaowa jo, iya, iniwui leikashi kachina china. Mapongmana, oh, china, Oh, chi. Chi.